Tuni in a, zan a i simna ban uh sunzom leng uthuai ka sak khat om a. Ngaikhe ding a hun hon pia tengteng na vek ua tungah kipahthu ka gen masa hi. Hiai i channel kha ana en zel un la. Episode dan a pai toto ahi a. I message te kha cha kizom tou, kizom tou, i man in a. Khat bang ngai kha lou, khat bang na ngai uleh leh, na theih buai uleh. Ai, a khanglou kik suk leu chin. A dik kha hong om mai di hi, mut chiang di na hi uh ma. Ahihleh tuni in a kikum khawm leng, chia ka deih khat om a. Thil himhim kha, i theih di khat om ahi ve. I neu lai in a, ling i kimawl a. Huai ling i kimawl pen kha chia ling i vik, i zau zel a huai. Ling pen a tukna di mun a tuk kei leh a si ki hi. Huai ling pen a tukna di mun a khen leh leh si ki hi. Huai ahi di mun chiang a tuk ngai ve. In huai kha a lel i chi a, a khengval te kha a lel i chi a i pau in a. A tunglou te kha a tunglou i chi a. Ahihleh a tunglou toh a lel a dinmun a kibang dia. Kibang hi ve na. A tunglou leh a lel a kibang hi ve. Huai mah bangin kha, thil himhim kha, a lel i chih pawl lam kha, diklou chihna hi kei chu, a wat i zang ut kei a, chih thu i ven maw. A tunglou i chih bang leh diklou. Chihna hi mah hi chu. Hileh a thumal pen kha huai man in kha huai kha, diklou, diklou chih pen kha, kimawk zat lou in kha, ei bangin leh kha. Pailel te kichi maw, pailel i chih chu. Omdan tak chu a diklou. I chih nap nai ve phiang san a kha. Ahihleh tua dan in kha ei lou a tunglou bang hi kha lai leng kuan bang an chih ta de leh. Hei kithei diu kha nga poimoh sa kei ve a kha. Huaijiakin i dinmun pen kha a tunglou in leh om kha thei a, huan a lel leh om kha thei mah hi. Ahihleh a dik tak pen i tut ngai hi. Huaijiakin hotdamna toh kisai, pianthakna toh kisai chih hi. A lel om kha ding a, a tunglou chih leh om di ve. A tung chet om di. A ziak chu Jesu leh ana gen mai ve maw. Kongkot chik a lut sawm mi tampi om di, a lut a sawm di, a lut zou kei di uh che. A lut zou lou di te chu a theilou hilou. A try, try te mai a lut zou lou kha. Huaijiakin kha, a lut dek geigei, lut kha lou. Che, om vek hi ve. Laisiangthou a Judas Iskariot bang leng en leu chin kha. Kum tampi Jesu toh kithuah a thuah hi na chin kha. A tawpna kha huchi mai maw. Huaijiakin Laisiangthou a dan siam te, a pil mahmah te Jesu mai khup bok zen a hong lut a. Tangtawn hinna ka neih ding bang ka hih dia, chi hong kan khen khan te kha. A mu zou lou te, a lut dek geigei te lut kha lou te. A tunglou group om ahi a, huan a lel group om mah ahi ve. En leh midang te kiang a, huai te a pailel te hi chia, i doctrine bu ba i gelh zen maw, a pailel i chih te bang leh. Laisiangthou dik om mai ve huan a, huchi kawmkawm in a tunglou te bang leh om ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huaijiakin a, nang a na ngaihtuahna, hotdamna i chih pen a pawlpi om kei, a dik maw. La leh om hotdamna om lou ve. Mi khenkhat te khong la khong hotdamna om sawn lai, hiai lai na sukhai, ka hotdamna hiai lai khong chi maw. A hotdam chiang la deih om in chi maw, a lai na hotdam hilou ve chu. I thei nyam maw. Miracle chih om a, thil lamdang om a, thil lamdang in hotdamna hon pe lou mai ve. Hotdam tate'n thil lamdang mu thei i ve. Maw, huaijiakin kha, la leh hotdamna om kei a. Miracle, thil lamdang leh hotdamna om kei a. Pawlpi leh hotdamna om kei a. Denomination leh hotdamna om kei a. Hotdamna om pen bel Bible ei ve hi sa. Huaijiakin kha, hiai a i theih diu kha. Midang te a lel a i muh khak lai in a, ei a bang leh a tunglou ahi kha diam chih kha kivel leng uthuai sa hi. Huaijiakin a tunglou i khak leh a tunna tuni hi hen la. A lel ahihleh i kikna hong hi hen la. Hiai tungtawn in a hoihtak in a kivel chial leng uthuai sa hi. Pathian i muhdan pen kha muhdan tuamtuam ahi a. Hehpihna Pathian i mu a, ittu Pathian i mu a, a dik mah hi. A ziak bel Pathian kha itna leh nei a, hehpihna leh nei a. Huchi dungzui in a, hehna leh thangpaihna leh nei a, vaihawmna leh nei ahi. I Laisiangthou mun khat pen zual leng uthuai sa. Jakob bung 4. Jakob bung 4. Jakob bung 4 tang 12-na, chin kon sim diam leh. Dan pepa leh vaihawmpa khat lel a om a. Hondam theipa leh hihmangthang theipa, nang na vengte vaihawm khumpa kua na hi a? Dan pepa, vaihawmpa. Dan petu khat a om a, huai kha vaihawmtu ahi ngal a. Huan a, hondam thei pa toh, hihmang thei pa. Thei chiang? Hihmang theipa, gawt theipa, hondam theipa Pathian hi laizang thou. A itna kia hi tha lou hi. It's a judge God, judge God, judge i chi maw. Huaiziakin kha, Pathian image i theihsiamna dingin kha, Pathian kha judge, vaihawmtu ahi chih theileng uthuai sa hi. Ahihleh tuin a, Pathian kha vaihawm ahi a. Zan in a Eden huan a ngaihdamna thu i gen a. Thu hoihlou hong lut masa a. Huai zoh a thu hoih hong lut in a. A ngaihdamna thu savun puan thu i gen ahi. Ahihleh huai ngaihdamna pen kha bangtan daih ding hiam chih tuin a gen khawm ding hi. Maw, Pathian vaihawmtu Pathian ahi a, ngaihdamna ei pau a i gen chiang a, ngaihdamna i chih chu thumal khat ahi a. Hiai thumal khat ahih hangin a kawk lianpi a tun khak leh lian ei ve. Ngaihdamna kichi a kimkhat ngaihdamna chi omlou ei ve. Thei chiang a? Zing chiang tan ngaihdam di. A nawn chiang ngaihdam nawnlou di, chi omlou ei ve. Huan a khat a nihna, na ngaihdam sa pen kha ngaihdam lou thak, chih pen kha om theilou ei ve. Mi khat na ngaihdam a, okay, ka ngaihdam. Ngaihdam lou thak di kei ve chihna, ngaihdam lou thak chih leh omzia omlou maw. Huaiziak ngaihdamna i chih pen kha hoihtak a detail i theih ngai hi. Huai theihsiamna dingin ngaihdamna chi nih Laisiangthou a muh theih om ei ve. A ziak chu pat bang ahia chih leh Pathian kha vaihawmtu Pathian ahi a, huan a ittu Pathian leng. Ahihleh vaihawmtu'n kha vai a hawm chiangin kha ngaihdamna leh offer thou ei ve. Maw. I theihsiamna dingin a court i nei a maw. High Court i nei a, Supreme Court i nei a. Huai court a vaihawmtute, judge-te'n kha ngaihdam theihna offer nei ve ua. Kuahiam mikhial khat hong pai chiangin, hong ding chiangin kha huai mipa ngaihdam theihna dingin a penalty hiai zah in a piak ngai e. Chih kha om ei ve. Huai penalty a piak chiang a kha a case bei dingin ngaihdam hi mai ding. Huai kha dan tungtawn a ngaihdamna kichi khat om ei ve. I Laisiangthou sim leu chin kha, hiai dan zang a ngaihdamna kichi kha tam veipi kimu ei ve. Judicial forgiveness i chi maw sap pau a. Ahihleh huai judicial language, I mean parental language chih leh om lai ei ve. Itna toh vaihawm, itna toh a hehna kha kigamla mahmah ei ve. Thei chiang? Pathian itna i gen lai in a hehna leh om ei ve. Huaiziak hiai kikal kha a gamla in, hiai kha a judicial language maw a pau dan toh, dan zang a hong pau dan leh, hehpihna kam a hong pau dan maw, hong kibang lou ei ve. Huaiziakin kha, tuni a hiai tegel kha ngaihdamna chu hi tuak ei ve a nih ua. Himahleh a concept pen i mat di chu, dan zang a ngaihdamna toh, huai a nu leh pa hiam ahihkeileh kizopna nei kal a ngaihdamna pen kha i theihsiam di ve. Ahihleh tun a masa pen dingin a, hiai judicial forgiveness i chi a maw dan zang a ngaihdamna pen kha en phot leng uthuai sa hi. Hiai dan zang a ngaihdamna chih pen chu Pathian kha dan pia ahi a, dan amah khut a mah ahi a, vaihawm amah khut a mah ahi a. Huai vaihawmtu pa dan, vaihawmtu pa mai a hi dan kiphen ei ve hiai dan. Laisiangthou hiai dan maw. Ahihleh huai dan nuai a mikhialte ding ei ve. Ahihleh Pathian in huai dan zang a, hiai dan zang a kha mi tengteng tung a vaihawm hita leh, kuamah a dik zou omlou dingin, a tawpna tuh gawtmun hi di ve. Judicial dan a maw, dan zang taktak a hon vaihawm khum hileh, kuamah a dik zou ki omlou di ve. Huaiziakin kha, hiai dan zang a, a vaihawmna pen kha, Pathian kha judge ahi a, a nuai a Pathian mai a dan a om a. Huai dan tungtawn in mihingte hon judge a, mihingte kha hon judge chiangin kha, kuamah a dik omlou na. Khelhna man pen chu sihna. Huai sihna chu gawtmun lutna hi mai. Ahihleh tun a hiai dan a ngaihdam di hi mang leh kua ngaihdam a tang zou om di leh. Kua'n ngaihdamna mu zou dia leh. Kuaman mu zek lou di chu. Hileleh Pathian in a huai dan pen, ana bawl pen kha palsia a, a thawn a ngaihdam chiam theilou hi chu. A ziak chu Pathian dan, Pathian diktat Pathian ahih ziak a kha. Huai a dan leh susia lou dingin, hileleh a mihing pen kha hondam di, chi kha maw. Ya, ya, dan a, zan a i gen pen kha. Gul chiang a zep lum di, a chiang kitansak lou di. Thei chiang a? A mikhial pen hondam di, a khelhna pen hen gawp di. Chih pen kha Pathian tup ahi laizang e. Huai kha nak pilhuai lou tel dan e. Huai chu judicial forgiveness om pen kha, khelhna man piak di pen kha hi. Etsakna dingin a Saket court a om a maw, Saket court, Saket District Court khat a om a. Huai Saket court a mikhial khat a va ding a. Pu aw, hon ngaidam in. Etsakna dingin a bawng khat va guk hi tai ve. A bawng guk pen kha tampi man ahi a, chi ni, example ahi a maw. Crore 1 ahi ve. Huai gutapa'n a, a va guk khit in a, a case hong pai hong pai in a court a hon hek ua. Court a va ding a. Judge in kha, na khelhna man kha, hiai ahi. Crore 1 na piak kei leh, na damsung teng jail a tang ding na hi chu a punishment ahi. Ahihleh huai crore 1 pen na piak leh bel, na khelhna pen ngaihdam hi di ahi, chih pen kha judicial law ana hi ve. Dan zang a ngaihdamna di ve. Hiai dan zang a ngaihdamna pen chu a penalty crore 1 a piak di hi lel ahi ve. Ahihleh huai crore 1 pe ding a kha hiai mipa kha neih leh lam in chil lou. Pu aw, ka neih in chil lou ahi, kei mi zawng ka hi, mi genthei ka hi, guta mah ka hi, ka kipom lua. Ka na guk khak mah hi, crore 1 nei leng ken guta lou di. Ken guk di bangmah zong lou di. Happy takin hon ngaidam in, chi'n ngaihdamna ngen in va kap leh leh kha, huai vaihawmtu pa'n ah kha ngaidam thei mawk lou ve. A ziak chu a dan kal a man hi thei lou. Huaiziakin kha, hiai mipa'n ah kap in a fasting bang nei di maw. Hong pai chiang bang a saipuan bang hon silh zen. Chi ni, chi phot ni maw. Saipuan hon silh, puan kek hon silh nimnem in. Huai a, judge te mai bang a kikhuk var, var zen zen maw. Happy takin hon ngaidam in, pu aw. Hong kah chiang a leh, a judge pa en giugiau in chin. Mai zen a di. A lawhna di om lou, a ziak chu dan zang a hi ngai chu. Huai crore 1 a piak kei leh, hi thei lou. Ahihleh, huai crore 1 pen pe khe leh bel, a case pen bei hi mai, ngaihdam hi hiau mai di chu tawldam tak a. Huaiziak a hiai judicial pansan a kha ngaihdamna kichi kha nget thou a piang hilou ve chu, khat nai thei di. Huan a, bang hiam khat huan a judge a vaihawmtu pen impress hi chiang maw, suk kipah sawm ziak a leh ngaihdamna hon piak di leh hi thei lou ve chu, ama lam a pan a leh dik lou ve chu. Huaiziak a kha, hiai judicial ngaihdamna, dan zang a ngaihdamna pen kha, a man piak ngai ve. Ahihleh tuni'n Pathian in a, hiai tengteng mihing lak a hon zong suk a, hon zong suk a, kuamah a dik om lou ahi, hiai vaihawmna la sihna hi mai maw. Judgment la sihna hi mai chiang a kha, kua mihing teng a ding zou om di? Om lou hi chiang a kha, Pathian mah hong kipat ngai ve. Huai judicial ama dan pen bawl ding a kha, hong kipat khiak ngai. Huchi'n a, aman a, na hon sem in a. Tua huai dan zang a ngaihdamna pen suk buchinna ding in a. Chi chi ve? Amah mah mihing suak in hon bawl hi ve. Jeremiah bung 31 tang 22-na. Jeremiah bung 31, sim zual dia. Jeremiah bung 31. Bung 31 tang 22-na. Aw nang tanu nungtolh, bangtan ahia na vial vakvak sin? Toupan lei ah thil thak a bawl ta a, numei in pasal a hum zaw ta. Jeremiah in a, Pathian a kipan a message ana muh khat om a. Aw nang tanu nungtolh aw, a chi a, tanu nungtolh kua? Juda te, Israel genna hi ve. Israel genna, Israel te nungtolh, Pathian a kipan a kikkhia, Pathian deihna leh pai zou lou ahi uh. Himahleh, tanu nungtolh aw, bangtan vakvai lai ding, bangtan chom ding na hi hiam? Na theih louh kal in a Pathian in a, leitung ah thil thak bawl ta hi, thil thak. Huai thil thak, numei in pasal a hum zaw ta, huai numei a chih pen kha a larger a et in a Israel genna hi a, a neu a et in a Mari genna hi ve. Galatia te bung 4 tang 4-na sim leh kha, a hunbi hong tun in a, Pathian in dan nuai a omte hon khe ding in, numei suan in a, numei suan in a, a tapa Jesu Khrist a hon sawl ta, chi hi ve. Hiai a gen, Mari, numei a chih pen kha, Mari genna hi a. Huai a ta a hum zaw ta, pasal a hum zaw ta, pasal pen, Jesu Khrist genna maw. Huaiziakin Jesu Khrist tungtawn a, hiai dan zang a ngaihdamna pen, suk buchin di hi ta hi, chih pen kha, Jeremiah ana mu khin ta hi ve leh dan a. I theisiam hia? Huaiziakin kha, Jesu hong pai suk a leitung ah. Johan bung 1 tang 14-na ah hichi'n a chi a. Tang 1-na i sim suk leh, tang 1-na i sim suk leh, a tungin thu a om a, thu tuh Pathian kiang ah a om a, thu tuh Pathian ahi. Huan a tang 14-na, thu tuh sa hong suak a, chi. Hiai sa hong suahna pen kha, Jeremiah in kha, ana gen den a i sim maw, bung 31, tang 22-na maw. Hiai, aw, tanu nungtolh, bangtan ahia na vial vakvak sin? Toupan lei ah thil thak a bawl ta, ana gen. Thil thak a bawl ta. Jesu Khrist, huai judicial ngaihdamna, dan zang a ngaihdamna hong buchin theihna dingin a Pathian in leitung ah Jesu Khrist hon sawl ahi. Philippi te bung 2-na na sim suk leh tang a kipan na sim suk leh chin kha, amah zaw Pathian toh kikim a om hi a, hong kihih hong thawl in a, a thupina teng hon nusia in a, lei ah hong kum suk a hong pai a, mihing mel hon pua, chi ve leh. Mihing mel hon pua, sikha bangin hong hi a. Cross a a sihna tan nangawn in a, chi nget nget a maw. Huchiin a Pathian in hiai leitung ah Jesu Khrist hon sawl ahi ve. Ahihleh hiai hong paina san pen bang ahia chih leh, Pathian toh hiai judicial ngaihdamna pen kha, a om theihna ding a, a khelhna man uh kha, sihna ahi ve. Huai khelhna man pen sihna ahih ziakin, mihingte that leh bel, a mihing pen si dingin a kha hon dam theilou leh ziakin kha, amah sik leh tang ding, Eden huan a, Adam sik leh tang a kichi pen kha, hiai ah hong ki-apply ta. Huai Eden huan a gamsa ana thah pen kha Jesu a shadow maw, Jesu genna ahi chu. Huaiziakin leitung ah hong pai in a, huai sik leh tang a ding pen kha tua hong kipan ahi ta ve leh. Power of representation maw, representative. Sik leh tang kichi a thupi dan, a powerful dan pen kha, nidang chiang a session dang a kon gen dia. Hiai kha sem suah dingin kha hong pai suk a. Isai bung 53 tang 6-na bang na sim uleh kha, i vek un belam bangin i vak mang ua, eimah lampi tuam chiat a i pai uh. Toupan i vek ua thulimlouhna khelhna tengteng amah tung a a ngat a, chi ve. Hiai khelhna tengteng, khovel khelhna i chih kha khovel hi ve. Mihing khelhna pen, sin of the world maw, khovel khelhna kha amah tung a a ngat a, chi ve leh. Amah tung a nga, hiai nasep pen kha, a ngak dek lai nang leh hon dong lou ve. Kuamah hon dong lou. Amah thutanna, amah thupukna, ana ngak hi ve. Huai a ngak khit in a, bang a chi a leh. Vuak sinup in a sawina mah. Eden huan a gamsa, sisan suah masa pen kua leh? Pathian ahi ve. Adam in sisan suah lou. Pathian ahi ve sisan suah. Huaiziakin Jesu Khrist hong si in a kuate thah ahia chih pen kidong leng. I Laisiangthou in chi ahi ve. Isai bung 53, Isai, Jeremiah. Isai bung 53 tang 10-na, hichi'n a chi a maw. Isai bung 53 tang 10-na. Ahihhangin Toupan amah vuak sinup a ut, a ut hi mah hi. Toupan Jesu Khrist a vuak sinup ding, a thah ding pen Pathian deihlam ahi chi ve leh. A dahsak ta ngei a, a hinna khelhna a dia thillat dia na zat peuhpeuh chiangin, a chisuan a mu ta ding a, a damsung nite a sausak ding, Toupa deihlam lah a khut a lohching in a om ding, Toupa deihlam a khut a lohching om ding. Pathian deihlam i chih pen kha bang a? Neuchik hong pai khe zual leng. Pathian deihlam, Pathian deihlam bang ahi dia chia. Lawmtuna Pathian deihlam khat a gen theih khak. Ei ve. Hileh Pathian deihlam i chih kha. Ei no. Pathian deihlam pen kha Jesu'n kha subuching thei ve. A masa, the first will of God maw, Pathian deihlam kichi pen kha. Mihingte sep theih hilou, angelte sep theih hilou. Only Jesus can fulfill it. That he can die for the sinners. Sik leh tang kichi pen kha, sem suahtu ding a kha, Pathian deihlam pen kha Jesu Khrist. Amen. Huai zoh chia, Pathian deihlam for sinner. Will of God for sinners. Maw, mikhialte ding a Pathian deihlam bang ahi chih leh, huai Pathian in a nasep Jesu tungtawn a pen a muh ding uh. Pathian deihlam. Huan a, after born again, na pianthak zoh chiang a Pathian deihlam pen kha bang a chi om lai ve. Huaiziakin kha, Pathian deihlam zang un, Toupa deihlam zang un, i chi a, i kihilh te. Toupa deihlam i chih pen kha hi chia, khen nen lou a maw, khen nen lou a i leh kha, Pathian deihlam a maw muh khiak theih louh di ahi ve. Pathian deihlam pen Jesu sep suah pen kha, mihingte'n kikhem theih louh, huai khat hi leh. Huan a, Pathian deihlam mikhialte ding a Pathian deihlam pen kha, let them see, behold the Lamb of God, maw. Hotdam a om ding uh Pathian deihlam ahi ve. Huan a piangthaksate a ding a Pathian deihlam a tuam khat om lai ve. Huaiziak Pathian deihlam chu kha lawm tuni chu kitulh di chihte ana hi ta khol lou dan ahi ve. Maw, huai zah lam a hotdamna thu sawng thum ka gen te kha. Kha hotdamna, hindan hotdamna, pumpi hotdamna te kha a. Hotdamna, hotdamna, cha lawm tunin, huai a, Silchar kiang lak khong a, kichiri zuak dan, cha mi kha kha tulh suk mai chi dan te hilou ve. Huai bang danin kha, hiai ahi, Pathian deihlam pen kha, a khut a tunga om ding chi ve. Jesu Khrist a kha Pathian deihlam pen bukim di chi ve. A sih ding Pathian deihlam, a thuak ding Pathian deihlam, sawi a om ding Pathian deihlam. Hiai bang ahia chih leh, khelhna man piakna, sik leh tang a sihna di pen kha, judicial language i chi a maw, dan zanga pau i, dan pau i chi a maw, dan nasep ahi ta ve leh. Maw, huaiziakin kha, naktakin hong si a maw, naktakin hong thuak a, mi khial tengteng i chih sek kha. Romte bung 5 tang 19-na bang kha, mi khat thuman louh ziakin mi tampi mi khial a bawl ahi ta a. Mi khat thuman ziakin mi tampi mi dik a bawl ahi ding. Hiai thumal nih kha, bawl ahi ta, a hinsa a past tense a maw. Bawl hi ding a chih pen kha future. Hiai kha Jesu Khrist genna maw, mi khat thuman ziak. Thuman louh ziak Adam genna. Thuman ziak Jesu genna. Huaiziak, power of representative i chih kha, sik leh tang thupi dan pen kha, excited huai, excited mai kei ve, ka gen chia kha. Nak thupi lou mahmah i chu, maw. Tel kha kei leh, a nawl a la sa om in a, bang thu bang la mah chi thei kei leh, rock, scissor, paper te kimawl a kimawl a, you win, hi mai, thupi lou te leh chu. Huaiziak, hiai kha, ngak lah huai, ngak lah hiai. Yes. Okay, anyway, dan zanga ngaihdamna pen kha Pathian in kha Jesu Khrist a bukim sak e. A sihna bukim. Bukim ta. Ahihleh huai dan ziaka ngaihdamna kha khelhna man a piak khit a kha Pathian in announcement khat hon bawl ta ve leh. Ha? A thu? Pathian announcement khat hon bawl e. Isai pen aw. Isai bung 44, tang 22na hichi'n a chi a. Na tatleknate uh meipi hihmang bangin ka hihmang ta, ka hihmang ding chilou, ka hihmang ta. Na khelhnate uh mei hihmang bangin ka hihmang nalai hi. Ka kiangah hong kik nawn un, nou lah ka hon tan ta ngal, chi. Ka hon tan ta, ka hon tan ta. Na khelhna uh ka lakkhiak hita, khelhna ka lakkhiak hita. Ngaihdamna hita uh, hong kik un, chi. Ngaihdamna a piak khit nunga, hong kik un, chia invitation hon bawl e ve. Adam leh Evi te khelh ngaihdamna dinga, gamsa a thah pen kha, decision a lak khit a, a thah e ve, a bawl e ve. A ngaihdamna toh a sacrifice pen koi masa zaw a chih leh, a ngaihdamna masa zaw e ve. Bang ziak a ngaihdamna i chih pen the heart of God, Pathian lungtang e ve. Huai Pathian lungtang a gel pen kha hon sem khia e ve. Savun puan a. Maw, ahihleh, tua hiai kha Pathian a nasep tengteng sem khin in chin, hon tan ta, hon ngaihdam khin ka hi, hong kik un, chia invitation bawl e ve. Nong kik leh hon ngaidam di. Ha, nong kik leh hon ngaidam di. Chia condition hon bawl thei lou in chin. I have done everything, maw. Hong kik in chi. Hiai ve power kha. Huaiziak judicial language chi kha. A khelhnate uh ka ngaidam ta chi. Huan a bung 43na. Bung 43, tang 25na. Keimah mah, keimah leh, keimah ziak. Chi toitoi mai ve. Keimah mah, keimah mah leh, keimah leh, keimah ziak. Bangtan gen leh. Kei, keimah mah nihvei hita. Keimah thumvei leh, keimah livei chu. Keimah, keimah chu. Nang hilou e chu. Keimah mah ziak leh la, na tatleknate uh nulmang zel pa ka hi, na khelhnate uh leh, ka thei gige kei ding, ka thei gige kei ding. What language is this? Judicial language. Man pe khin ta ka hi chu. A man ka piak chu. Piak zoh hita. Huaiziak a kha. Hiai judicial ngaihdamna pen kha, Jesu Khrist a buching ana hi ve. Thei hia? Eni a judicial ngaihdamna pen kha, lohkhiak di ma sa kha in. Ka kap mai mah maw, ka kap vengvung in, ngaihdam a ngen, confess bawl in, Toupa'n ngaidam in aw, ngaidam in aw, ka hihkhial, ka hihkhial chin. Huai a, bawnggu pa'n a, va kap zen a, a va kap zen a, mi khial ka hi, gu mah ka hi, keimah mah ka hi, chia va ki om tum zen a maw. A bawnggu ka hi, ka gukna mun leh huai mun a gu ka hi. Kichiang mahmah leh leh ngaihdamna pe thei mawk lou ve. A ziak chi a judicial e ve. Huaiziak nang mah Pathian toh ki mai, judge toh sinner mai a chu relation om lou ve. Na thei di kha. Vaihawmtu pa toh mi khial mai a kizopna om lou ve. Kizopna om sun tu vaihawm hi lel mai ve kizopna. Huai kizopna neilou na na chu kah in thu pua lou ding. Mittui in le thu pua lou ding. Saiip puan silh le na bel puan sa silh le chi le. Impress tuan lou ding Pathian kha. Vut la ka kikhuk le chi le Pathian impress lou ding. Dan ei ziak a, dan ei ve dan. Leh dan ziak a Pathian ngaihdamna chi pen nang lohkhiak di hilou ai ziak a. Jesu Christ hong pai dan ziak a ngaihdamna pen Jesu Christ a buching ei ve. Huaiziakin Korinth khak nihna bung 5 tang 17 na sim le. Kuapeuh Christ a hong om le. Chi ve, a condition kha hitai chu. Nang om le om lou kinga hitai chu. Huai kha Pathian ngaihdamna Christ a hong om i chih chiang kha. Christ pen Pathian ngaihdamna bukimna Christ a nong tuah lut chiang in a. Christ a nong om chiang in a. Thil siam thak hi pan nei ve le. Tawm a tawm lut dia na hi zaw ve. He? Thil siam thak ni, siam thak i chih chiang a chu, a thak lip la hitai chu. Huaiziakin Christ a na om le chi. Mi tampi Christ a om lou chi om thei ve. A ziak chu bang a, a theih lou ziak uh hilou. A position a dik lou ziak hi thei ve. In Christ, out Christ om thei ve. Out of Christ, in Christ maw. Kuapeuh Christ a hong om le. A chi le condition mai chu a om lou lam chi nai chu. Kuapeuh mi tampi Christ a hong om le chu a hong om penpen chu. Huai Pathian ngaihdamna tang Pathian ngaihdamna hong kibual a. Pathian ngaihdamna hong kiphum chiang in a. Amah pen kha. Thil siam thak hong hi chi ve. Huaiziakin Korinth hiai a sim himhim leng hoih di ka chi. Gen thoh sang in maw. Korinth nihna bung 5 tang 17 hi. Huchi ahih ziakin, kuapeuh Christ a om le thil siam thak a hong hi a, thil luite a mang ta a, ngai un a hong thak ta uhi. Himahleh bangkim Pathian kiang a kipan a pawt ahi a, aman Christ ziakin amah toh kituak in a hon bawl a, kituahna nasep a hon pia hi. Christ a kituahna hon bawl hi. Na khitui a kituahna om lou. Na ngaihdam ngetna kituahna om tuan lou di. Ha? Na kah ziak a ngai kituahna om lou. Christ a kituahna om chi pan ei ve lai siang. Maw, huaiziakin a. Hiai ahi. Kuapeuh Christ a hong om le thil siam thak hong hi uh chi ve. Huai thil siam thak ahi a. Huai thil siam thak a ding in a. Thil lui tengteng a mang a ngai un a hong thak ta hi. Ken hiai thu ka theih mai ni dang in a. Delhi a ka om tung lai in a. 2007, 2008, 2009. Kum thum vive. Pawlpi khat in a kum thak teng a thugen dan chial un chin. A thupi uh le kibang. Mi kuapeuh Christ a hong om le thil siam thak hong hi uh, thil lui teng a mang a, en un a hong thak ta hi chi kha sai. Poster le tak sek un. Huai ei bang le kithei lou i cha u tu ko kigen suk mai. Maw thil luite bang a, thil lui bang a, thil thak chi le kithei lou. Le nuam sasa thei ua thaw. Amah, a thugen le kibang, a ngai khe te le kibang. Kum thum a kizom a gen. Hileh thutak ka hon thei a kipan a kha. Thil luite a mang a ngai un a hong thak ta hi chi ve. Thil lui i chih bang hita. Huai Christ a hong tuak lut, ngaihdamna hong tuak lutte a ding in a, ngaihdamna tangte a ding in a, khatna bang a, thil siam thak ahi ua, huai kha piang thak i chihna hi maw. Huan a, a nihna chu bang a thil luite mang, thil teng thak chih chu, thil luite mang, bang a thil lui. Huai a judicial language, judge kichi pen kha. Nang a siam thak, piang thak na hi chia kha. Huai a vaihawmtu pa pen vaihawm hi nawn lou in chin, nang a ding a na pa hita. Nang pen mi khial na position pen kha, kikheng in chin, ta suah theihna hita. Hiai kha position change hi ve, positional change maw. Huan a na destiny i chih kha, na tunna di pen kha, God mun hi nawn lou in chin, vangam hita. Na pa omna hita di. Ahihleh, hiai a, judge toh sinner kikal a bang a om a. Vaihawm toh, mi khial kikal a dan om ei ve maw. Ahihleh tuni a hiai pa toh ta kikal a bang om de le. Itna om di ve. Te jeng, huaiziakin hiai pen kha mi Christ a hong om chiang a kha, piang thak hong hi pan un. Ngaihdamna hon tan chiang ua kha, piang thak hong hi ta un. Huai pen kha, Pathian toh kizopna nei kik ta chihna hi ve. Ahihleh toh huai kizopna pen kha, bang kizopna hita de le. Parental relation hita hi chu. Huai a pen kha judicial relationship hi maw. Huai a judicial a ngaihdamna om lou. Nget thu a ngaihdamna om lou chi maw. Ahihleh tuni a hiai ahi. Thil teng hong thak ta hi chi. A thak bang hita. Huai a, a lui judge pen kha nang a ding pa hita. Nang, a mi khial, na position mikhial pen kha, ta, child of God, hita. Na kal, mikhial na hih lai a pa, judge tun na kal ua om dan om pen kha, tua pa toh kikal a itna om ta. Ahihleh tua kha na destiny tuh bang hi. Vangam hita chihna chu. Thil teng a thak suak hi ta ve. Ahihleh tua hong thak ta chiang a kha, position kikheng ta ve. I position kikheng kheng thei mai ve. I thei chiang a? Khenkhat ten sepna a zon tung lai na a mu a, floor a maw, chini call center bang a diak in a, e lam te sei siam in a. Call center va lut te kha, executive va lut un. Ha, hon sem, hon sem tou chia kha, a position kikhe khin chin, team leader. Ha, chi bang kai maw. Vai team leader hong in, wan sem, wan sem, wan sem chia, team leader zoh chia bang om dia le. Manager. Team leader zoh chia manager. Vai manager zoh chia kha bang om di. Senior manager. Ahihleh huchia kha position kikhe khe, a mihing kikhe khe lou ve. A position kikhe khe ve. Huai bang dan in Pathian in kha, a condition thupi tak a a bawl kha, mi kuapeuh Christ a hong om leh thil siam thak hi di. Pathian order hi ve le ai. Huaiziak a, nang pen Christ a ngaihdamna na hon tan chiang a, huai ngaihdamna, judicial ngaihdamna, dan zang ngaihdamna Jesu Christ a pen non muh chet chiang a, oh, maizen hiai judicial ngaihdamna kichi pen, huai Eden a kiphum gu pen a taktak a tangtung hi ta ve le. Maw, huai non gintak chiang a kha, oh, maizen. Tua Pathian thil siam thak, piang thak hon chi. Huai pen kha tuan new relation hong kipan ta. Ahihleh tuna, na dinmun kikhek lou, a kikhek lou khat om. Na nature kikhek lou. I hihna maw, i utna le kikhek lou, i bazar le kikhek lou, i lawm i vual le kikhek lou, i nature, i sinful nature pen kikhek nai lou ve chu. Ahihleh tuna, na pa, Pathian pen pa hita a, nang pen a Pathian ta na hih leh, ahihleh tua, nou kikal a bang om ta di. Khelhna te, moral sin i chi a maw. Niteng khelhna na chi, i chi sek te kha, na hih tou a, a hih leh bel, Pathian a kipan a kha, pan kha, hon thunun tou di chihna hi chu. Huaiziak hiai kha confession hong lut pan ta di ve, confession kichi maw. Kipuanna, thupha tawina, kipuanna, kisikna i chi te kha. Practical kisikna i chi te kha, hiai kha hong lut pan di chu. Pathian toh i kizop khit chiang a. Kizom lou pia kisikna phatuam lou. Kizom lou pia confession phatuam lou. Huai hon damna'n tun lou maw. Hilele a ta na hih khit chiang a bel. Na thumang kei a leh, pa'n hon zep den chin. Thununna a khauh leh, na confession, na kipuanna kin di, chihna hi ve. Thununna a khauh leh, na thupha tawina ding, kin mengmeng di chihna hi ve. Huaiziakin kha, en kha, hiai a, Pathian in khauh taka thununna hon piak hang a kha, a ta na hihna bei lou hi ve. A ta na hihna bei lou. Thei chiang a? Ta na hih ziak a hon thunun hi zaw bawn hi ve. Ahihleh tuni a kha, koi a om na hia? Judicial nuai a om lai na hia? Ahihkeileh parental nuai a om na hia? Chih pen nang na kitheih di ve. Nang na kitheih kei a leh bel, tuna khe a chal ding in a, nang hiai a om kichi nei ve. Na hinkhua kikhekna la om lou, na thil lui hih tengteng la hih tou, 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 pai tou, tou, tou. Moral sin e bang e hinkhua kikhekna himhim khat le muh ding om lou. Huchia kha, Christian ka hi, na kichih leh bel nang leh nang kikhem hi di nei chu. A ziak chu thunun lou chu, thunun lou chu, sawn ta chi ve Laisiangthou in a. Thunun lou chu sawn ta a, pa'n chu a tate a thunun a, leitung a i pate leh hon thunun bang un a. Pa Pathian in kha a ta taktak nei lou hon thunun din. Huai thununna pen Pathian a kipan a hong pai ve. Huai thununna a khauh leh confession pen khauh di chi, kin di chihna hi chu. Huaiziak kha thununna toh kipuanna, hiai te kha a pai khawm di ve. I tate khong lai zara tep mawk ua. Tep lou, tep lou chi ua. Na tep ve, tep lou, tep lou chi. Inn veng pa'n a gen chi, inn veng pa la zuau gen chi. Ngawh bal lai. Khat ve khat toh zep gel leh chin. Hong pawt mai di. Confession chi kha baih lam pawt lou ve. Huaiziak a, en i ut dandan a ut tengteng hih tou zel. This is my weakness. Kha chi khemkhem maw. Hiai zaw kei hat lou ziak ahi chi. Kei hat lou ven, bangteng hileh, ka khelhna bangbang Pathian hon thuk di hileh, tu tantan leh ka hing kei di. Khang chi khemkhem ve. Ahi mai chu hilele. Judicial nuai om hile chin kha. Khelhna khat leh khelhna hi thou chu. Hilele tua bel parental nuai na om ziak a. Pathian, parental nuai om na hi a. Pathian thununna, a pa thununna, tang lou a na ut dandan a om a. Hiai ka hat lou ziak ahi ka excuse. Chia na om tou tou leh bel. Nang leh nang kikhem di chin a. A dik taka kha. Piangthak nai lou hi zaw di nei chu. Thununna om lou a, kuamah hing thei lou ve. Huaiziakin a, thununna a khauh leh, confession, thupha tawina kichi a khauh di. Huaiziak ei gam khong en leu chin kha. Christian kichi, hilele kikhekna khat leh om lou a. I lam hoihlou te kikhek, khopi hoihlou te kikhek, tua pen kikhekna khat ahi chu. Society kikhek, mimal a kikhekna omlou, lungsim putdan kikhekna omlou, duh leh deih kikhekna omlou, nasep a kikhekna omlou. Huchibang te Christian cha pom thei di maw? No, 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 no. Pom lou di na. Khel lou. Thununna tang lou, tang ngei lou ve. Christian na hih ziakin bang thununna Pathian in hon pia. Huai thununna pen na tang kha ngei kei leh bel, sawn ta hi lel di na, Pathian ta taktak hi lou di, chihna chu. Huai ziak a kha ngaihdamna chihni om ei ve. Pathian in a tate kha a thunun taktak, thunun tate om a. Huaite kha moral sin bang leh hong kiam tou deuhdeuh, hong kiam tou deuhdeuh, hong hoih tou deuhdeuh, hong hoih tou deuhdeuh, cha kha amau mahmah leh testimony hon nei uh maw. Pathian hon thununna tang ka hi, Pathian thununna thuak mah ka hi, chih kipom uh ve. Mi lak a gen khiakhia kei leh leh Pathian thununna, huai in ama hinkhua kha khe, kikhekna hon tun ei ve. Huchilou, khe khenkhatte kha, hiai ngaihdamna concept man lou in, huchia, a thu a bel thei tho, Jesu khelhna tengteng hon ngaidam ahi chi, ngaidam chin, leh a hinkhua kikhekna omlou, huchia om tou, ka hat lou ziak ahi, hiai khong hi, hi mah ka hi, hi leh a khen chiang a. Ka khelhna bang hon thuk di leh ka hing zou nawn kei di. Khong chin chet mah di kisiam tan sukin, hinkhua hing. Thununna hinkhua Pathian apan experience khalou na hih leh bel, ta hilou chihna ahi chu. Huai ziakin a tunin na dinmun koi a maw. Judicial nuai a om lai na hih leh bel, ka hat in a phatuam kei ding a maw. Confession, thupha tawi in phatuam lou ahi. Kingetsak theih leh hilou ve. Huai Pathian ana sepsa pen, zong ou, chi di ve. Mu ou, thei di. Ahi a, huaite'n muchian a, parental relation nuai om na hih leh bel. Huai dan a, na va act, no, na va hih hih leh ngai nawn lou a. Pathian thununna thuak di hi lel mai hi chu. Pathian thununna tampi om ve. Korin te bung 5 na bang ana sim suk leh kha. Mi khat in kha, a pa, a nu nawn i chi na maw. A nu nawn. A nu nawn toh, ana lum khawm un chin. Ana kithuah kha. Mi non zak tan thei tak kha, biakinn a kha. Zum a zum huai a ngam. Leh Sawltak Paul leh na za kha ban. Sawltak Paul bang a chia leh. Huchibang mipa pen kha. Na om khawm chiang un a. Satan khut a pia khia un la. A taksa sihna dingin Satan khut a pia khia un. A kha bel hon dam hi di chi maw. Huai ziak thununna kha hong kin di ve. Khelhna moral sin pen, khelhna ngaidam hita, tangtawn a ngaidam hita, chia. Ut dandan om di na chih bel, knowledge hi lel din chin. Huai a, Pathian in thununna a taktak a ama ta na hih leh, na sih dong leh thununna hon pe thei ve. Huai thununna pen na hinkhua a tang kha nailou na hih leh chu sawn ta hi lai chihna ve. David in leh thununna tang ei ve. Uria a thah khit in a, Nathan in a, na khelhna ngaidam ahi ta, himahleh Uria temsa in na innsung a nusia kei di chi. Hiai pen thununna ei ve. Thununna temsa. Huai ziakin kha Christian piangthak diktak na hih leh bel. Pathian ta taktak na hih leh bel. Ngaihdamna taktak tang na hih leh bel. Confession kichi hong om theihna dia, thupha tawi hong om theihna ding a kha, Pathian apan a sawina tuak nei ve. Tun na tuak pah khol kei mai thei. Tun na tuak kei leh zingchiang, zingchiang tuak kei leh kum nawn a, anytime a tung nei ve. Huai ziakin kha, khelhna na hihte kha ngaihtuah leh chin. Thei gige a na hih ngen mah hi sim ei ve tangpi a, a tamzaw kha. Theilou a hih chom lou ve. Thei gige a na hih chiang a, thei gige a na hih chiang a kha, ngaihdam ngetna di'n leh lungsim om theilou. Huchia kha om me mu in mi lak leh mai tang lou. Om me mu thei chu, mual a mual, mai leh, mai khong leh vak mahmah lou, om me mulh mai. Dang a dang mai. Huchia ngom in, huai kha, nong om toutou chia, hu nong pai chia kha ni kha thum bel hong ki-adjust thei sam nei ve. Mi leh hi thou inteh chi dan khong ki-excuse tou te chiang a maw. Huchia ngom in, hi leh leh, Pathian ta taktak na hih leh bel. Sooner or later a kha Pathian sawina hon tuak din. Huai hun chiang a kha, oh, Toupa hai taktak mai ve chia. Ngaihdam ngetna, thupha tawina, maw kisikna, huai a hong om pan di ei ve. Dia? Huai a ngaihdamna chi nih om bang kha kisikna leh chi nih om ei ve. Kisikna, hiai a major repentance leh minor repentance. Maw niteng hinkhua kisikna om ei. Etsakna dingin a kisikna bang sau lou in gen zual leng kha. Ei gam a tangthupha lut tung lai in a, miten zu bel a, a up ua, a lup ua, lam a lam ua. Kithoihna vante khong a nei uh maw. Ahihleh thu hoihtak hon gingta taktak uh chu. Zu bel hon khen tam uh. A kithoihna laite hon haltum uh chu. Ahihleh a question hi ei ve. Zu bel a khet tam zoh chia Christian suak uh maw? Koi masa? A ginna uh a kihei khit ziak a kha, zu bel khen tam ngam ei ta ve. I Christian hong lut tung lai a dik mah ei ve. Christian masate dik mah ei ve. Zu bel khen tam ngam uh. A kithoihna vante leh haltum ngam uh. A dum muamte leh haltum ngam uh. A haltum ziak uh, a khet tam ziak uh a piangthak hilou. Hong piangthak taktak uh, thutak hon theih chiang ua kha, huaite hong tung ei ve. Huai ziak a kisikna masa pen chu, huai a, a diklou ngaihtuahna akipan a, a dik muhna, muhchetna, huai pen kha kisikna masa, huai in kha salvation hotdamna tun in, huai zoh chiang a zu bel khet tam, lai haltum, i chihte kha, minor repentance a lute, kisikna, huai kha a taktak a practical hi nai ve. Te chu? Lungsim khekna masa lou a, practical a khekna om lou. Khenkhat ten, khaini ka ngawl mahmah ta di chia, khaini bawm bang koih khe zen a, zing chiang a muam thou. Mi lak a, pastor pai chi kei leh kipak lou di, va den chia tai khat chi. Mai kha va koih khe. A zing chia muam thou. Chialpina khat bang a ka tuah a kha. Ken ka dum muam bawm kon mangngilh kha a. Ka muam nawn kei ding hi, pulpit mai a ka mangngilh kha chi. A zing chia muam thou. Mi mai etna mo. Huai kha, kisikna hilou. Kisikna taktak pen kha. Kei mikhial ka hi a, kei kihondam theilou ka hi a. Ka ngaihtuahna diklou hita e. Ka na ngaihtuahna diklou hita e. Ka na kingakna diklou hita e. Ka na muhdan diklou hita e chi, kimat suah. Huai kiheina pen ei ve. U-turn lakna pen kha huai ve. Lungsim U-turn hong pai di huai pen kha. Kisikna hi in. Huai khit a kha, a nasep dong kiheng tou di pen kha, huai kha a gah hita ve. Major repentance in kha, minor repentance hon produce di ve. Ei cha na? Hilele en bel huai a taksa lam a kikhekna taktak pen kha, lungsim kikhek masa lou a. Taksa lam a kikhekna pen zu ngawl zohna hiam, ahihkeileh khaini ngawl zohna hiam chi pen kha, pianthakna na sa kha. Huai pen pianthakna gah dan a ngaihtuah kha mo. A diktak a kha, major repentance gah huaite. Huai ziakin kha, ngaihdamna i chih bang leh kha. Judicial ngaihdamna tang taktak na hi a leh bel, na hinkhua next stage tu, Pathian akipan a, thununna na tuah ni ni akipan a, na confession. Oh, hiai ka na hi khai vele. Chi om di. Etsakna dingin a, tuna, en, kei bang in kha, hiai zona hi. Etsakna dingin a mo. Example ahi. Tuna, sum bangmah poimoh lou tel kha i chiang in kha, chi na. Inn luahman uh kha, 20, 20,000 bang hi a mo. Ahihleh tuna ka inn luahman kha, 25,000 khong chi dia. Aikeh khang lam a, biakin luahman pen kha, 30,000 khong chi suk mai leng poilou, kuang hang dinla chi. A gial suk in 30,000, 50,000. A total budget pen kha 50,000 khong bang hita leh, ken a 60,000 man a suah. Te je? Inn huchia kha kuaman a theilou, ken kha 60000 kha ana la la, ana la la, mo huai 10000 pen kha kia na koih in, a 50000 pen kha taktak a pai sin, 10000 val pen kha ken na zang, ana zang na ka chu. Ahihleh, Pathian in soi pah khol lou di chu, ken leh huai thei gige ka hih chiang kha. Toupa hon ngaidam in no. Chia, a khan hon teng chia 10000 khala zel, Toupa hon ngaidam in no, chi hilou hi chu. I teng hi, hi thou in nitak chia ngaihdam ngen. Ka hihkhelh kha ka ngaidam, kha chi lai zang pen chu, Pathian mitmuh leh hilou hi chu. Hi khemna hi chu. Huai ziak a, huai pen kha, tua hichi lai na ka na hi a, thei gige a ka na hi bang hita leh chu, Pathian thununna mo, sooner or later kha hong pai den chin. Huai hong pai chiang a chu 10000 ka na nek pen kha. Poimoh leh 100000 bang a leh hon leh gap thei ve Pathian in. Huai hun chiang a kha, oh, ei guai, kon hih pen diklou hita e, kon thuak taktak chiang a, hitui toh, kahna toh, Kisikna toh, thupha tawina toh, hong lut khawm di ve. Huai pen kisikna taktak hi. Huai kingaidamna i nget a, kisikna ngaidam i nget leh bel, Pathian hon ngaihdamna mansa i chih pen hi ve. A ta na hih ziak a hon ngaihdamna mansa hi ve. A ta hilou te kha ngaidam theilou hi chu. Ta na hih ziak a confession bawl thei, ta na hih ziak a ngaihdamna ngen thei, ta na hih ziak a thupha tawi thei nei ve. Mikhial ten huai hi theilou hi chu. Huai ziak a kha na dinmun nei ve. Tuni a, judicial a ding na hih leh, huai hi te na tawp di hi tai chu. Thutak na theih di. Pathian ta na hih leh bel, huai te na hih di hi tai. Theisiam maw? Huai ziak in ngaihdamna kha. Pathian in judicial ngaihdamna pen, dan a ngaihdamna pen kha, tangtawn dai dian hi ve. Huai ziak in kha, tangtawn a ding ngaihdamna hon laksak ta. A tawpna ding in Hebrew te kon sim zual English version a. Ka favorite scripture ahi a. Kei a ding a leh, ka pianthakna ahi a. Hebrew te bung 9 tang 12-na maw. Not with the blood of goats and calves, but with his own blood, he entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. Hiai pen ka ut kha, obtain eternal redemption. Tangtawn tatna hon laksak ta kia ding na. Judicial language hi ve ya. Huai ziak in kha, ngaihdamna khi mawk theih kawkal kei ni. Judicial language om a, parental language om hi. Maw, hiai kal thei tuahlou pen kha, ngaihdamna i mawk ngei leh kha den chiang kha, min theisiam khial kha deuh ve. A theisiam dan kha diklou kha di. Huaiziak a lauhuai hi. Ahia, tuni'n nang omna koi zaw na hia? Huai dan nuai a om lailai maw? Ahihkeileh thil siam thak hita a, pa toh ta kizopna dan om na hi hia, chih na kian ding. Ta om na hih leh bel, huai a mikhialte hih dandan a, kha teng kum teng a na hih ngutngut leh ngai lou, mi hai suak ding ni. Ahihhang a, hiai judicial mai a om a, huai a, kahna toh, thupha tawina toh, thil hih hih leh chih leh, na dam sung in leng ngen leh chih leh ngen khe zou lou di. Huaiziak a na omna pen na theih chet ngai ahi, chih kha ka deihna ahi ve. Huai na theih chet a, hiai zaw, a thugen dan dik kei, na chi a, ahih leh bel, hiai judicial mai om na hih chiang kha, kap tou lai la, hiai sa na kah zou lai la, ngaihdam ngen la, thupha tawi la, na dam sung teng in a hih leh chih leh, ngaihdamna mu tuan lou di. Leh Pathian in a na sep judicial ngaihdamna pen kha, na tan ni ahih leh bel, ta na suah ni ahi a. Huai dandan na hih leh ngai lou. Pathian thununna na tuah chiang automatic hong piang mai di. Huaiziak a, na kiatna di leh, kei kiatna di chu bang a. Thununna ka tang hia, thununna hinkhua ka hing kha zel hia, Pathian hon thunun kha ngei hia, na thilhihte kha. Na theih lou a na hih omlou, na theih mahmah na hih ahih ziak a kha. Pathian thununna leh, hiai dan a thununna hong pai ve. Oh, Pathian thununna ahi ve. Ka hih nawn kei di, chih huai a hong om pan di maw. Huaiziak a kha, confession i chihte, kipuanna i chihte, thupha tawina, ngaihdam ngetnate i chihte kha, a hilou, a diklou hilou in chin. I ngetna di mun, na position toh kisai a kha, na nget dan thu pua e. Na position a dik kei leh bel, nget ngei leh dik tuahlou di. Na position a dik leh bel, hithei mai chu. Maw, huaiziak a hiai kal kha, theisiam dingin Toupa'n a tan chiang vualzawl leh chi. Hei, a zan zou di kipak e.